Noqapa jutí Eucario Claudio Aquino. Kay pastoriyayka kay iglesia Tirishuanca. Aw, kayka chusku watana. Yachachikuyka Diosninchik palabranta hermanokunata. Aw, kushishalla. ¿Y imatataq kanan kay hunaqkuna yachakushkanki? Kay hunaqkuna yachakushka acerca Diosninchikpita allilla noqa mana yamakallar sirvinapaq. Ya. Hermanokunata willapanapaq. Aw, con mucho amor, con mucho cariño. Payta no, Diosninchik palabranta yachachinapaq. ¿Y ima temataq más gustashkashunki? Gustamasha tema más matrimoniopita. Ya. Chay matrimonioqa a veces, aw, hermanonchikkuna qayachinakun majampura. Ajá. Y chawraqa mana kanchu amor. Kanchu. Mana kanchu amor. Ay, chay más problema iglesiacho. Ya. Y chaypita kan hermanokuna Diosninchik palabranta wiyarqa, amanakunqa, ajá, llakinakunqa y yanapanakunqa. Yanapanakunqa, ya. Kushiku, Pastor Eucario. Gracias. Tayta Diosninchik yanapaykullashun. Gracias, Pastor. Ima allish yachaykachimanki Diosninchik palabranta.